Nah, halo guys, nah hari tadi ti makan siang lawan bubuhannya nih nah. Di Warung Banjar, tapi Warung Banjarnya nih yang hanyar buka nih, tempatnya di Jalan Flamboyan, Banjarmasin. Ada pla durian, putu mayang, ada laksa, apam barenda, ada lakatan bainti, wadai papare. Makanan. Ini info baru nih nah. Jadi di Cemara nih boleh, wah, ini belok kiri nah. Kembali ke dulu. Ke dulu. Cuman di sini nih pulang, amunnya dua arah nih kayaknya halus, macet nih, aduh bener nih. Kada macet, harus macet sini. Maksudnya bila parkir mobil di pinggir jalan nih nah. Kada boleh lagi jar mama. Tuh ada, parkir di pinggir jalan tuh ada. Nih, nih, nih. Tuh ada nih. Puskesmas ya. Iya. Ya, tetap ai mengganggu. Tetap ai, parkir di bahu jalan ti nah. Sabalah gin, sabalah aja gin malah macet. Ya, padahal kayak tuh wajar. Kalau kamu itu pilih, karena aku kan di sini. Nah, halo guys, hari ini lah makan siang nih sama-sama ibu-ibu sosialita. Nah, ada Bu Mai, ada Pak Johan, lawan ada Nah, di sini ini menu, warung makannya, warungnya ini hanyar buka kan, tapi sudah ada di Jalan Pramuka. Masakan Banjar, wadai Banjar, nah, ngarannya Warung Banjar. Oh, tapi tulisannya Waroeng, Waroeng BANDJAR. Tempatnya di Jalan Flamboyan 2. Belok kanan. Nih, belok kanan, belok kanan. Eh, kiri, kiri. Sekitar 50 meteran lo kena sebelah kiri. Terus aja. Oh, aku parkir. Kiri pir, kiri pir, kiri pir. Kan jadi ini kawan nih kah? Iya, ya. Makan anu aja dah, wadai-wadai aja dah. Rawon satu. Mari lihat. Wadai anunya apa sih ini? Wadai apa? Nang recommendednya jar tadi. Pare biasanya. Parenya mana? Pare ini kah? Pare yang berkuah tadi. Pare. Tuh. Oh, pare. Nah, ini enak nih. Ini berapa satu kayak gini? Ini ada kalau. Mana intinya mana? Putu mayang ada. Nah, putu mayang sebuting. Porsi kah? Nah, sebuting. Bisa beporsi gitu kan? Bisa bedikit kayak itu kan? Nah. Porsi sih dua. Nah. Ini apa nih? Bebungkus nang isinya intalu tuh kan? Apa? Ada kosongan. Oh, kosongan. Bisa juga. Mau yang mana? Apalagi yuk? Yang anu, yang durian kan jar, kuah durian tuh apa? Oh, ini. Oh, ada ini yang kuah durian. Ada yang sarikaya durian. Oh, ini nih. Itu aja. Langsung bawa kah? Eh, makan ini juga ini. Apa nih? Apam barenda. Iya, apam barenda. Sabuting aja. Buka jam berapa sih ini? Jam 7. Jam 7. Tutupnya jam 4. Tutupnya jam 4. Tapi tiap hari buka kan? Buka setiap hari. Bagi lima. Eh, pemesan itu siapa? Mana? Ai. Apa nih, nah ini anu, lakatan bainti. Oh, lakatan bainti. Apa nih? Rawon ini. Oh, iya. Rawon khas Banjar. Beda dengan rawon khas Surabaya. Welcome. Nah, halo guys. Nah, hari tadi ti makan siang lawan bubuhannya nih, nah. Ini andakannya di Warung Banjar, tapi Warung Banjarnya nih yang hanyar buka. Ini tempatnya di Jalan Flamboyan, Banjarmasin. Nah, tadi ti mesennya ini wadai-wadai Banjar. Ini ada putu mayang, ini ada pla durian, sama ada apam barenda. Nah, kemudian ini tadi ada pare-pare. Oh, aduh. Cobalah. Bismillah. Makanan. Enak. Biasanya kita makan pare-pare itu, wadai itu langsung. Nah, kalau ini pakai ini, ada santannya. Nah, ini ti ngarannya wadai pla durian. Nah, ada lakatan. Ini kan lebih banyak masih ada. Enak. Jadi kuahnya tuh rasa duriannya berasa banar. Nah, kemudian sini ada duriannya dua biji. Durian asli. Oh, durian asli. Kosongan. Asli durian. Enak. Enak. Nah, kalau ini ti ngarannya apam barenda. Nah, mirip apam batil, apam dangkak, mirip. Cuman dari tampilannya apam barenda ini lebih tebal. Nah, ini ti katuju banar nih, nih. Putu mayang. Enak nih. Jadi kuahnya tuh rasanya manis, tapi manisnya tuh manis yang pas. Kada manis yang menyalingit. Ini manisnya enak, enak nih. Nah, ini laksa. Mun dulu tuh tapahurup nih antara laksa dan putu mayang. Jadi putu mayang tuh dipadahi laksa ngarannya. Kayak rasa iwak lah laksa nih lah. Kayak rasa lontong, kuah lontong. Rasa kuah lontong. Nah, ini makanan beratnya nih. Ini menu khas Banjar. Ngarannya soto Banjar. Nah. Oh, ikam ini tadi buat sini ulun ikam. Ini panas. Nah, mun ini ti ngarannya leha atau lempeng hangit. Tapi kada hangit-hangit banar. Bismillah. Nah, jadi isiannya ini ada pisang, ada gulanya, toppingnya. Nah. Teksturnya lembut, kemudian rasanya tuh pas. Nyaman banar. Nah, kalau ini ti ngarannya wadai papare. Nah, bedanya pare-parenya ini ada ininya, ada santannya. Nah, biasanya pare-pare itu murni pare-parenya aja, kada pakai kuah. Dalamnya ada inti dari nyiur dan gula habang. Nyaman banar. Nah, kalau ini, ini lakatan. Ada intinya. Jadi ini ngarannya wadai apa yuk? Wadai lakatan inti. Nyaman banar. Kemudian makanan baratnya tadi di sini ada nasi sop, ada soto, ada nasi kuning, Rawon, rawon, ada rawon, Lontong. Ada lontong. Halo, Chandra Winata, udah bergabung. Nyaman banar. Nah, jadi buat pian-pian yang suka kulineran, subscribe channel ulun Utuh Aldi, like, komen, share. Jua nang penasaran andakannya di mana? Ini andakannya di Jalan Flamboyan, Banjarmasin. Flamboyan 2, 2. Ya, akhir kata wassalamualaikum. Eh, jadi ini surganya masakan Banjar, wadai Banjar. Yang kangen wadai Banjar, ini andakan sini lengkap banar. Ya, akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lontong, ini pecah lontong.